ܣܦܪܐ ܕܡܬܠ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ6. ܒܪܘܢܝ، ܐܢ ܗܘܐ ܠܘܟ ܥܪܒܐ ܠܚܒܪܘܟ، ܡܘܕܒܩ ܠܘܟ ܠܢܘܟܪܝܐ ܐܝܕܬ̈ܘܟ، ܦܝܫ ܠܘܟ ܨܝܕܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܘܡܘܟ، ܦܝܫ ܠܘܟ ܕܒܝܩܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܘܡܘܟ. ܥܒܘܕ ܐܗܐ ܒܣ ܒܪܘܢܝ، ܘܦܨܝ ܓܢܘܟ، ܣܒܒ ܕܥܒܝܪ ܠܘܟ ܒܐܝܕܐ ܕܚܒܪܘܟ. ܣܝ ܡܟܝܦ ܓܢܘܟ ܘܡܠܝܨ ܚܒܪܘܟ. ܠܐ ܝܗܒܬ ܫܢܬܐ ܠܥܝܢ̈ܘܟ، ܘܢܝܡܬܐ ܠܛܠܦ̈ܦܘܟ. ܦܨܝ ܓܢܘܟ ܐܝܟ ܛܒܝܐ ܡܢ ܢܫܒܐ، ܘܐܝܟ ܛܝܪܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܨܝܕܐ. ܣܝ ܠܟܣ ܫܟܘܢܐ، ܐܝ ܡܟܣܠܢܐ، ܚܙܝ ܐܘܪ̈ܚܬܗ ܘܗܘܝ ܗܘܢܢܐ. ܕܠܝܬ ܠܗ ܓܘܪܐ، ܣܦܪܐ ܘܗܟܝܡ، ܟܐ ܗܕܪ ܒܩܝܛܐ ܠܚܡܗ، ܟܐ ܓܡܥ ܒܚܙܕܐ ܡܐܟܘܠܬܗ. ܗܠ ܐܝܡܢ ܡܟܣܠܢܐ ܕܡܟܬ؟ ܐܝܡܢ ܩܝܡܬ ܡܢ ܫܢܬܘܟ؟ ܚܕܟܐ ܫܢܬܐ، ܚܕܟܐ ܢܝܡܬܐ، ܚܕܟܐ ܟܬܪܬܐ ܕܐܝܕܬ̈ܐ ܠܕܡܟܐ. ܘܐܬܝܐ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕܘܪܐ ܡܣܟܢܘܬܘܟ، ܘܚܘܣܪܢܘܟ ܐܝܟ ܐܢܫܐ ܡܪܐ ܡܛܠܐ. ܓܒܪܐ ܕܥܘܠܐ، ܚܕܪܢܐ ܒܦܫܝܠܘܬܐ ܕܦܘܡܐ، ܠܓܙܢܐ ܒܥܝܢ̈ܗ، ܗܡܙܡܢܐ ܒܐܩܠܬ̈ܗ، ܡܠܦܢܐ ܒܨܒܥܬ̈ܗ. ܦܠܝܡܘܬܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܬܪܨܢܐ ܕܒܝܫܬܐ ܒܟܠ ܙܒܢܐ. ܕܥܘܝܐ ܟܐ ܕܪܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢܫܠܬܢܐ ܒܬ ܐܬܐ ܬܒܪܗ. ܬܪܦܬܐ ܒܬ ܦܐܫ ܬܒܝܪܐ، ܘܠܐ ܗܘܝܐ ܒܣܡܬܐ. ܐܫܬܐ ܐܢܐ ܟܐ ܣܢܐ ܡܪܝܐ، ܘܫܒܥܐ ܛܡܐܘܬܐ ܠܓܢܗ ܝܢܐ. ܥܝܢ̈ܐ ܪ̈ܡܢܐ، ܠܫܢܐ ܕܓܠܐ، ܘܐܝܕܬ̈ܐ ܫܦܟܢ̈ܐ ܕܕܡܐ ܙܟܝܐ. ܠܒܐ ܚܫܠܢܐ ܕܚܘܫܒ̈ܐ ܕܥܘܠܐ، ܐܩܠܬ̈ܐ ܝܠܙܢ̈ܐ ܠܪܚܛܐ ܠܒܝܫܬܐ. ܢܦܚܢܐ ܕܕܘܓܠܐ ܣܗܕܐ ܕܒܘܚܬܢ، ܘܕܪܝܢܐ ܕܕܥܘܝܐ ܒܝܠ ܐܚܢܘ̈ܬܐ. ܢܛܘܪ ܒܪܘܢܝ ܦܘܩܕܢܐ ܕܒܒܘܟ، ܘܠܐ ܫܒܩܬ ܢܡܘܣܐ ܕܝܡܘܟ. ܟܬܘܪܘܢ ܥܠ ܠܒܘܟ ܒܕܝܡܘܬܐ، ܝܨܘܪܘܢ ܥܠ ܩܕܠܘܟ. ܟܕ ܚܕܪܬ ܒܬ ܬܓܒܪܘܟ، ܟܕ ܕܡܟܬ ܒܬ ܥܒܕ ܢܛܘܪܘܬܐ ܥܠܘܟ. ܟܕ ܪܥܫܬ، ܗܘ ܒܬ ܗܡܙܡ ܥܡܘܟ. ܣܒܒ ܕܫܪܝܐ ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ، ܘܢܡܘܣܐ ܒܗܪܐ، ܘܐܘܪܚܐ ܕܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܡܢܚܣܝܬ̈ܐ ܕܡܪܕܘܬܐ. ܠܢܛܪܘܟ ܡܢ ܒܟܬܐ ܒܝܫܬܐ، ܡܢ ܫܘܥܝܘܬܐ ܕܠܫܢܐ ܕܢܘܟܪܝܬܐ. ܠܐ ܫܗܘܬܬ ܠܫܘܦܪܗ ܒܠܒܘܟ، ܘܠܐ ܕܒܩܐ ܠܘܟ ܒܛܠܦ̈ܦܗ. ܣܒܒ ܒܒܟܬܐ ܙܢܝܬܐ ܣܢܩ ܐܢܫܐ ܠܓܪܕܝܐ ܕܠܚܡܐ، ܘܒܟܬܐ ܕܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܓܢܐ ܡܪܐ ܛܝܡܐ ܟܐ ܨܝܕܐ. ܟܐ ܕܒܩ ܐܢܫܐ ܢܘܪܐ ܓܘ ܥܘܒܗ، ܘܓܘܠ̈ܗ ܠܐ ܝܩܕܝ؟ ܝܢ ܟܐ ܚܕܪ ܐܢܫܐ ܥܠ ܓܘܡܪ̈ܐ، ܘܐܩܠܬ̈ܗ ܠܐ ܟܘܝ؟ ܗܕܟܐ ܗܘ ܕܥܒܪ ܠܟܣ ܒܟܬܐ ܕܚܒܪܗ، ܠܐ ܗܘܐ ܚܠܝܨ ܟܠ ܕܕܩܪ ܒܝܗ. ܠܐ ܡܣܠܝ ܠܓܢܒܐ ܟܕ ܓܢܒ ܠܡܠܝܐ ܓܢܗ، ܟܕ ܗܘܐ ܟܦܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܦܐܫ ܡܘܫܟܚܐ ܒܬ ܦܪܥ ܚܕ ܒܫܒܥܐ، ܟܠܗ ܡܠܐ ܕܒܝܬܗ ܒܬ ܝܗܒܠ. ܗܘ ܕܥܒܕ ܙܢܝܘܬܐ ܥܡ ܒܟܬܐ، ܟܡ ܗܘܢܐ ܝܠܗ. ܡܚܪܒܢܐ ܕܓܢܗ ܝܠܗ ܗܘ ܕܥܒܕ ܠܗ. ܡܚܘܬܐ ܘܒܨܘܪܘܬܐ ܒܬ ܡܫܟܚ، ܘܠܘܡܗ ܠܐ ܦܐܫ ܓܪܝܕܐ. ܣܒܒ ܩܝܪܬ ܚܡܬܐ ܕܓܒܪܐ ܝܠܗ، ܘܠܐ ܪܚܡ ܒܝܘܡܐ ܕܬܘܥܠܐ. ܠܐ ܩܒܠ ܦܬܐ ܕܟܠ ܦܚܠܬܐ، ܘܠܐ ܗܘܐ ܪܙܝ ܟܕ ܡܙܝܕܬ ܪܫܘܬ.